A masan tuni hun ah Sunday School zillai la zom kit thei ding ah hun pha ei petu Pathian kiang in kipâk thu i gen u. Cholkâl masa lam ah khan office lam ah buaina neukhat um ziakin Sunday School leh sermonte haw bangma record talo in a la ki um a, mipite hetthiamna le a kidon ngal a. Tuni i zillai diu hi 33na ahi. Hausakna thawn ti ahi. Thupi lom lian a kikhen a, i châng vop diu hi ahileh Thugentu bung 6 châng 9na hi. Zia chu, duthusam mai mai sâng in mit a mu ngei chu a phazawn, zia hile bangmalo mai leh lunggimna bep ahi, ti ahi. A zil thei thei in, zia hi zil gua hitin un, lom khatna lût ngal hitin un. I thupi lom khatna chun hausakna thawn ti ahi. Châng 1 leh châng 2na kha i sim maileh, khawvel ah thilphalo tak ka mu, mihingte lak ah um mun pen chu zia hi ahi. Mi Pathian in hausakna nei leh lam leh zaumna a piak ah, a lungthim in a thangai taphot, tasamlo ah nei ngal. Ahiziak ah ziate chu nopsakpi theina ding Pathian in a piak lo, midang in a nopsakpi ma mate hi ahi. Zia hile bangmalo mai mai leh thilphalo tak chu ahi, a kiti. Zia thugentu'n a gen hi, hausakna hi sual ahi ti lampang ahi pua, himaleh le hausakna hi i nopchên theina ding leh vangphatna i donte haw kha i nopsakpi thei a ngai a, mihing hin nopsak theina tawh nopsakna kha a um khawm theilo ahileh, zia haw zosia chu a thawn vek ahi tina tawh bang ahi. Hausakna bep hi nopsakna leh kipâkna ahi khel khel diak puai ti hi a gen nop chu ahi. Mi khat in a doi doi nei henla, a mamaw zosia kiningting tak in nei henla hilele, zia haw chu a nopsakpi thei a ngai a. A nopsakpi theina chule Pathian a kipat hung kipan tho tho ai. Pathian lau kawm ah, Pathian tawh zia hausakna kha a mat khawm u ngai a tina hi. A hausaknate haw, malsawmna donte haw kha nopsakpi theina kha a poimaw khawm sek ai ti kha thugentu hin a gen nop chu hi. Mi tamtak chu hausakna tamtak a la khawm u, himaleh le amau nopchên thei diak lo in midang in a hung nopchên kho lo hen, ama ding chu bangma phatchuamna um puai, tin example in a hung gen a, zia pat chun le a chian ta ma ma mai ai. Thupi lom nina chun châng 3na leh châng 3 a pat châng 6 kikâl hi ahi kit a, vak sim tha kit hitin un, min cha 100 nei henla, kum tamtak dam maleh a hinsung chun thilphate chu nopchên diak lo henla, ama vui ding le um talo leh, lamzul ah thi sâng in a phatzawkna um diak puai. Ama chu bangmalo in a hung piang a, thim lak ah chun a lût a, a min chu thimna'n a khu mang ta'n. Zia mai chule hilo in, nisa le a mu pua'n, bangma le a he puai. Ahi'n, a dangte haw sâng in a chawldam zawi. Judate'n mi vangpha a tiu chu, cha leh nau tamtak nei hi mi vangpha a tiu. Chuleh mi vangpha a ti kit uh chu, kum tamtak dam hi mi vangpha a ti kit ui. Tak ah Solomon i ti diam, thugentu hin, Judate'n mi vangpha a tiu, mi hausa leh mi damsawt, cha tamtak mai nei. Ama chule a hausakna leh a vangphatna zosia nopchên man lo in a thi ta. Ama ding ah chun a la pian da hen lang tina tuk ahi. A thisan piang henla, lamzul ti chu a thisa piang i tite khu ahi. A thisan a la piang henla hilele, a kibang tho ai, ama ding ah chun a gim thawn mai mai tina hi. Zia a umzia chu Pathian panglo ah a la khawm a, Pathian panglo ma'n a nusia kit tai tina hi mai a. Kum tamtak dam maleh le, thilpha himhim mu kha lo leh, hausakna tamtak la lût leh le, kipakna bangma mu man lo, a thi gual in a gen mai a, zia gual hinkhua chule a thawn mai, bangmalo ahi dan kha a gen nop pen ahi. Thupi lom thumna khan vak lut kit hitin un, châng 7 a pat châng 9 kikâl kha hi vak sim tha kit hitin un. Mihing sepgimna zosia hi a gawl â ding bep ahi'n, himaleh a khop diak puai. Mipil in mingolte sâng ah bang hamphat zawkna a nei chuam diak uh em? Mihingte âng ah umdan thiam mi genthei chun le bang a nei diak um? Duthusam mai mai sâng in mit a mu ngei chu a phazaw in, zia hile bangmalo mai mai leh lunggimna bep ahi, a ti kit a. Zia tak ah a gen nop chu duthusam mai mai hi a hun tawk pua. Sep ah i duthusam kha lawtin theina ding ah sep le poimaw a, zia ban ah chun zia mai mai chule a thupi pen ahi nai pua. A thupi pen pen chu tu hun pen hi i thiltup leh i duthusam kha hoi ma ma, sâng ma ma, hinpi kham thipi kham le mai thei. Hile tuni hun i mat dan ah kha i lungawi lo ahileh zia i duthusam, i kineppi kha kidampi thei diak lo ahi. Mingol tawh mipil le a kikhiak lonau ti mai ti, a vang uh, a chan uh chu hung kibang tho tho sek a tina ziak chule zia haw chu i zel intin, mingol chun kum kit thang kit â ding a ngaitua pua ua, tu hun â ding bep hi a buaipi ua. Mipil chun kum kit thang kit â ding dream i ti diam, tupna leh duthusam i ti diam, vision thupi tak tak a nei uh hile, tu hun lai tak kha a ngai poimaw lo ahileh mipil chule mingolpa tawh hung kibang kit tho tho ding ahi a tawpna phat leh. A lom lina ding leh a tawpna ding pen pen ah chun Pathian masang ah mihingte neu dan ti hi kit a, bung 6 châng 10 a pat châng 12 kikâl kha hi a la ngaitha kit i tiu. Thil hung um taphot chu a min phuaksa ngen ahi hen, mihingte hile bang gual hung hi ding ahiu em ti hiatsa ngen ahiu. Chuleh, amau sâng ah chungnung zaw chu a nial thei diak pua. Thu gen daw a tam po leh a thawn a tam in, a khoi zaw chun le phatchuamna a nei diak em? Mihing damsung nikhua lim gual ah bei ziang, bangmalo leh chomcha sung ah hin mihing â ding ah pha pen chu bang a hem ti kua hem he ngai? Khawvel ah hin a nung ah thil hung tung ding kua hem hil thei ding ti ahi. A tawpna pen pen ah a hung gen nop kit chu Pathian masang ah mihingte neu dan ti ahi. Pathian masang ah hin mihingte hi bangma i hi pua. Jeremia lekhabu lam ah bêl sêktu'n pha a sak gual gual ah a bêlte chu a sêk a, a bêl in bangma a gen thei puai, a ti zia haw kha tawh hung kizu zel ahi. Pathian in ei siam ziak het ah, zia chu lungawipi ah ei siam ziak bang a hem? Zia ei siamna pat hin bang gual in ka lawting thei diam? Ei siamna ziak hi bang gual in ka sulawting thei diam? Ti lam pang khan buai zaw le hin zia chu Pathian doidan ahi. Pathian in a phazaw he, thil tamtak a mulawk ah, thil tamtak a helawk vek ah, zia a helawkna dungzui chun a pha ding leh ei â ding ah a pha thei ding pen ah Pathian in i hinkhua hi ei siampiak leh ei puihuai hi ziakin, zia chu lungawipi lo ah en phaisak dan leh en i doi dan Pathian âng ah i gen ah, Pathian ei piak dan leh Pathian ei doisakna kha hawmthaw hileh kilawm tak mai ah Pathian chung ah phun nawi ti haw hi Pathian zak da lam tak mai ahi ti hi a tawpna pen ah hin, a tawpna pen ah i zil lai u pat hin a kilang thei in ka he. Phunchiakna lungthim hi a khawk ma ma mai a, Pathian in a doilo ma ma pakhat ahi. Pathian suk lungawi lo thei dan chuam chuam um hile, phunchiakna lungthim tawh Pathian suk lungawi lo khâk hi chu a lau um ma ma mai ti Israelte khangthu'n le a het thei a, tuni tiang ah le gingtu tam tak hinkhua pat in le a het thei a. Gingtu pha tak tak leh gingtu fel tak tak hileh kilawm tho hileh le, a lunggil tak tak ah Pathian chung ah kipâk zo chet lo, Pathian mapuina leh Pathian malsawmna lungawi zo chet lo i ti diam hi gingtu tam tak a um thei a, a gûk in a um thei a. Zia gual chu Pathian doilo lam tak ahi ti hi i hetdaw thak kit uh a poimaw ma ma mai a. Job hinkhuate haw gual ah kha, Pathian âng ah kitulût ah Pathian in bangcheng ei tuaksak le le, ka chung ah tungtung chu ka lungawi hi ti thei hinkhua kha Pathian in a doi a. Phunchiak i ti diam, Pathian nial kal zawng leh Pathian dem zawng thim thim ah gingtute haw'n i la paudaw sek, i la paudaw khâk sek haw hile, Pathian in he kil kei lai ti he hitin un. Thil tam tak i bawl phat um maleh le, phunchiakna lungthim hin a suse thei vek ahi ti he hitin un. Lungawi theilo lungthim i ti diam, chantawk ah lungawi theilo, a gûk ah hel hel mai, a pawlam ah chu va phunchiak ngam diak chet lo, Pathian le va dem ngam chet lo hin le, a khamtawk ah, a lungthim gûk ah phun phun mai, hel hel mai ti hi gingtu hinkhua hin a um thei tak tak a. Zia gual hinkhua chu Pathian in a haw ma ma mai ti hi tuni zillai u pat hin vak zildok leu hin poimaw ma ma dingin ka gingcha. Bêl chu bêl sêktu ma-âng ah a kidaw a, a siam dan dan a lungawi gual ah Pathian in ei chanvo ding ah ei guat piak ah i lungawi thei hi a thupi pen pen a, mihing â ding ah chun zia sâng ah thupi zaw hi a um pua. Pathian âng ah kituklût ah, Pathian ei guatna na lungawi ah, i malsawmna donte a tawm le tam thu hilo in, Pathian kiang kipâk thu gen tak takte haw hi mihingte â ding i bawl ding, i poimaw pen leh i mamaw pen chu a la hi zaw gam cheng ahi ti kha thugentu hin a gen nop pakhat chu ahi kit ai. Tichun, zillai lom li in a kikhen a, khat khat in hung gen u, hausakna thawn i ti u, malsawmna i ti zosia hile thil pha pen ahi diak puai, tina tawhbang ahi. Chuleh sepgimna thawn a ti kit a, duthusâmte haw thil tam tak, tup leh ngim thupi tak tak nei sâng ah khan tulai tak hinkhua khan, i tulai tak, i nisin hinkhua khan Pathian lungawi hen la, ei le kilungawi hen la hileh hinthaman a um pen hi, a tina tawhbang ahi. Chuleh a tawpna pen pen ah chun Pathian ma-âng ah hin mihingte hi bangma a kihi puai, i ti kit a, Pathian chung ah phunchiak lungthim phatchuam lo dan leh a khawk dan, a siat dan, gingtu hinkhua ding ah ei nese pen pen chu lungawilona lungthim, Pathian chung ah a gûk ah helna lungthim hi ahi. Ziaziak ah chun gingtu i hina dawl in Pathian chung ah kipâk ah, i chan tum ah lungawi ah, i chan tawk ah kipâk tak tak ah kipâk ah, Pathian pâk ah hinkhua mat sâng ah hinkhua thupi zaw kha a um thei puai ti tawp mai hitin. Zia chu tuni hun ah hausakna thawn kiti thupi mang ah i gen nop leh thugentu'n ei ziltil nop pakhat leh i gen nop ma ma pakhat chu hi ti kha, ti khan zia thupi i vak khaikhawm thei dan chu hi hen la. Genkhawm ding hi pani a um a, i genkhawm theilo hile le i ngaitua zom thei, ahileh ngaitua zom dingin, pakhatna chun Pathian panglo ah hausakna hi buaina tuntu ahi thei dan gen hileh ti ahi. Panina chun mihing doikhop chu a sâng ah tam zaw ahi ti hi vak gen sau hitiu, ti ai. Tichun, tuni hun ah i zil lai diu chu zia chan kha hi kit phot mai hen lang, i umna mun chiat ah le ngaitua zui zel ah, a bute haw sim ah i lungthim pe zui zel ah, malsawmna tam tak mai i zil lai u pat dong dingin i kidoisak a, Lalpa'n i chan chiat ua dingin malsawmpi hen la.